Certi problemi non sono un dramma, perché è la vita che li programma. E questa vita mi ha messo in vita, forse quel giorno era impazzita. Certi problemi non sono un dramma, perché è la vita che li programma. Dzô ma, ãne, Guadalupe ré, oto ma tô, ãne, Tébé te arine, arima, tô ma ta, ãne, Tébé norĩ ta hã, ãne, oto höiba rinta, ĩ'amo norĩ atsu ra, ĩ'amo norĩ tsuhidi pa duré, ãne, matsu prepata, wama tu aihö. Tébé, Tébé. Pé ta, Tébé norĩ tãma, oto höiba ri pane tãma ĩna, oto radzô, Tébé prane, Tébé prane oto, bödö hã, te tô, tẽme oto, te tô, da te u ré, watébrémi norĩ, ba'õtõ norĩ, duré te te wa tsada ĩmrami, duré ĩwatsu'u ré tsima örada, Tébé norĩ tãma oto höiba ni, tãma öi na, Tébé prane oto. Ãhãta tô tô awa'awi hã, tãma awina ta. Tébé prane ma. Te tô, te tô atsõré ma. Tãma rowi hã, aima höiba ni ré wa. Öi na, te moto. Tô na te ina. Te bota te. Tô na öi. Ãne wa wara'a õ ré, tsamanharĩ ré. Wa tsamanharĩ ba. Ui, wa hã. Tô te atsõré, ô moçada. Tá, Guadalupe ré ma, wapté ré, datsiwi õ ni ba ni hã, adu'a ré ré norĩ. Tá, putsa tsõiba ré ré ba ni hã. Wapté ré te tori tsa watsutu dzé. Norĩ hã, adu'a ré ré da. Wapté ré, wapté ré watsutu, wa te atsiwi ti, wapté ré watsutu na. Dawara te ré ba de adu'a norĩ. Pé tô tsai bré ba. E taré dzéma. Waptsã ré dzéma. Davi pré ni. Pé, pé, pé. Bora. Tá, nodzö tsöré ra õ di, Patrícia we mo tsöré tö da. Tsöré waihu'u, tse akata. We mo. Talẽ dare taré dre dza, tsani wa ta, ta duré taré we dza, tuero mam. Nodzö tsöré waihu'u ra õ. Taro potretsima tsa. Tau ãma tuak tsubuni ra. Ãme ma taré ta Bruno. Ta duré taré ta Bruno. Ãne, ãne, Guadalupe ré ma. Tá. Tsima pawi ma u, tsöré waihu'u ma datẽme wi. Tara we pato. Tsöré ra õ. Pato di o, patitena. Ma tsi tsutu. E bö tsi tsutu. Wa tsô norĩ petse na Bruno. Tô norĩ da tô te witsa prone. Ré roda me. Mistério. Tá. Mama te wani petse wa. Apa i tse di marĩ di. Ai, wai, me tu ma tsa tô. Mama tomou ptsibi, mama tomou ptsibi. Oi, mocinha, oi. Dame, dame, dame. Adu. Tori, awe tome ali wa. Awa'awi taro mana tsut, ka. Ya, mo. Tumri ãna wa bru mo, ãna ma morĩ ma ya. Ãne. Tirezua aré ke asum. Ema ya sum direto ke hemuna ya. Sim, waro de Irezua, ó. Ya, né, waro. Aí, ó, meio assim, né? Wari tire tsi ahörö, marĩ taré te atsa, ó. Wari tire tsi ahörö, marĩ taré te atsa, ó. Ayo, tema. Tsipare na tma tsire pa. Tsiwi pa. Atsiwi. Atsare pati hui wa unde hare. Yo hui wa tsare ba.